Kaīls, kattine, kāigi tebbei? Tū šandēinan ni bijja men. Jā, mazīngi prei ten ēitwei taūwais, mazzi būtwei mazīngi ēitwei prei ten taūwais. Kāigi tū mēri? Stwen ast pippelei. O, sta bēi petalka. Tū kwaitīlai pagaūtun petalkan, jā? Mazīngi mennei perēitwei prei ten taūwais? Kāigi? Oi, šandēinan tū pastippai ni bijja men. Sta spārts labban. Dirēimai, kawīds labs kattiniks. Mazzi būtwei tū dabber assei kattistjan. Anga ni? Stwen wārni, jā? Wārni. Wau, labban. Padīnga wārnis tebbei? Kawīdai pippelei padīnga? Iz kawīdan tū buweīnan, iz kawīdan buttan tū pergūbuns, interessant. Tū mazzi būtwei iz kaimīnans? Nu, labban. Nu, waidai, tū šandēinan stawīds labs, pastippai ni bijja men. Sen ten mazīngi šandēinan erzinātun si, jā? Ai, nu tū kawīds gērds. Aha. Tū mazzi būtwei jāu waīda men, be ni dirīwuns kīrsa men jāu wāran kērdan, stesse paggan men jāu zinna, jā? Adder as ten ni bēi widāwuns. Tū assei kāigi nāseilis, stesse paggan en rēizans as bijja ten, ik nigēistai widāi ten. Tū assei stāgiks, jā? Tū sen stāgikan ka segēi, mennei zentlan waidinna. Nu ka, spārts enimumni sen ten waitjātwei. Spārts enimumni. Be grāudu, kāi tū prūsiskai dabber ni māk. Mazzi būtwei kwaitīlai izmukīntun si prūsiskan billan. Kawīds grazzus kattins, kīrsns. Nu, labban, as ēima, as turri wisawīdiskans dēlans. Anga dabber kwaitīlai sen men pawaitjātwei stwi? Nu, labban, ērdiw.